Long wok bilong wanpela man, sin bin kam insait long dispela graun. Mining bilong tok "kam", sin o pasin nogut bin stat i no long dispela graun. Yu save, em bin stat we? Pasin nogut bin kam long we? Yu save, God, pasin nogut i no kam long em. Na i no gat wanpela nogut em bin putim long dispela graun. Pasin nogut bin stat ausait long dispela graun. Yumi ken ritim 5 bilong Rom, lain 12. Olsem na, olsem long wok bilong wanpela man, sin i kam long dispela graun. Em tok olsem, olsem long wok bilong wanpela man, em Adam, sin i kam long dispela graun. Long Adam, long dispela taim sin bin kam insait. Olsem na i no gat lain manmeri bipo long Adam. Olsem na sin bin kam insait lo dispela graun lo Adam tasol, na yu toktok lo lain manmeri bipo Adam, olgeta yet bin bagarap olgeta lo pasin nogut. Olsem wanem pasin nogut bin kamap bipo sin bin kam insait lo taim lo Adam tasol? Long wok bilong wanpela man, sin bin kam insait lo dispela graun. Mining blo tok "kam", sin o pasin nogut bin stat i no lo dispela graun. Yu save, em bin stat we? Yumi ken ritim Esekiel 28:14, 15 na 17. Yu stap dispela serup mi makim husat i karamapim, na mi bin putim yu olsem. Yu bin stap antap long maunten holi bilong God. Yu bin wokabaut i go antap na i kam daun insait long namel bilong ol ston bilong paia. Yu bin stap inap tru long ol pasin bilong yu long dispela de long mi bin kamapim yu long nating, inap long taim mi lukim sin nogut insait long yu. Dispela em wanpela serup, wanpela kain ensel antap tru, ol stap antap tru long ol ensel, ol serup. I gat serap, i gat ensel, tasol ol serup i antap moa. Kain olsem, sapos God bai kalap long hos. Dispela em piksa tasol, em bai kalap long hos. Hos em bai kalapim, em ol serup. Bilong soim tasol long yu, ol stap klostu tru long God, ol serup, bikos ol stap long mak blo ol ensel antap moa, dispela serup. Olsem na God, sapos em kalap, em bai kalap long ol serup, i no long ol ensel nating tasol, a? Ol serup stap klostu long God. Ol serup i ol ensel blo kain i antap. Nau, i gat wanpela serup husat God bin mekim inap tru. Tasol em tok, inap long mi lukim sin nogut insait lo yu. Pasin nogut blo serup bin stat we? Long 17, yu litimapim bel bilong yu, bilong wanem, yu stap naispela tru. Yu bin bagarapim save tru bilong yu, bikos yu lait moa. Mi bai tromoi yu long graun. Mi bai slipim yu long ai bilong ol king, inap long ol i ken lukim yu. Bel blong em bin kamap nogut, em bin apim em yet, a? Wanem samting bin kamap lo bel blo serup? Long 14:12 blo Aisaia, O Lusifer, pikinini man bilong moning, bikpela pundaun long lusim heven i bin kamap long yu. God i bin katim yu i go daun long graun, yu husat i bin mekim ol kantri i lusim strong. Long wanem, yu bin toktok insait long bel bilong yu yet olsem, bai mi go antap inap long heven, bai mi litimapim sia king bilong mi na winim ol sta bilong God. Na tu bai mi sindaun antap long maunten bilong ples ol i bung, na dispela i stap long baksait bilong hap not. Dispela i toktok lo serup husat em Satan. Yu bin toktok insait lo bel blo yu yet olsem, bai mi go antap inap long heven, bai mi litimapim sia king blo mi na winim ol sta blo God. Na tu bai mi sindaun antap lo maunten blong ples ol i bung, bai mi stap olsem dispela wanpela i antap olgeta. Em gat laik long kamap wan mak blo God. I no gat sin i gat wankain hevi olsem, yu stap wan mak blo God. O traim, no ken traim olsem. God bin lukim lo Satan, bel blong em, taim em no mekim yet, God lukim em pinis, olsem na pasin nogut bin kam lo bel blo Satan. Na Satan i no stap long dispela graun. Olsem na dispela pasin nogut bin stat lo bel blong em, em bin stap hait. Em bin kam insait lo dispela graun, long wok blong Adam. Olsem wanem long wok bilong wanpela man sin bin kam insait lo dispela graun? Lo dispela graun, God no bin putim pasin nogut. Tasol, lo pasin bilong Adam bilong sakim tok, sin bin inap kam insait, pasin nogut lo dispela graun. Long askim bilong yu, pasin nogut bin kam lo we? Long bel bilong Satan na em bin kam insait lo dispela graun long wok bilong Adam. Bikos Adam bin sakim tok strong bilong God.